Ĩndĩ wĩkania. No. Wĩta kuchanganyika, no nĩ Friday. Nĩ Friday, by the way, na date syingĩvĩte mbaya mbaya. Na by the way, mũjanja ndia ndesa andatia. Akwĩka ata? Ambĩa atĩ ngoli yakwa tino ĩilyĩ ta kĩtimba kya kana. Mbona mame, eh? Nĩ na mũndũ fani vau studio, moke mazi. Na natia moko. Ambĩa nĩle kĩtimba kya kana kakauma kwĩkalĩla kĩthanga thĩ. Kũsyawa. Kauma kwĩkalĩla. Nĩ no zano nenzangangi. By the way, ile fani ona ndinezozoea. Ili kutumia kuona ande na rada yaku ngwete ikalanganga mũno na mjanja. Mimi sina rada yako. Na mbona mjanja kala mwenze? Ah, mjanja nĩ ndũ maluka. Ah, ndũ iziwa na mzoea ailiu. Bwana, kuna kuzoea wewe wa mandevu. Ni wa kinge. Nona nĩ ndĩ wa maluka ba. Nũndũ wa kwĩtha nĩ mwĩĩ mũlani nake nĩ mũndũ tofauti. Nĩ akalanga ba ni keep company. Nona ato vingwa na usizia. Nenda uti ulanisi. Ah, lichokite by the way, ni jambi. Ndio chokite kilie nai. Bai chokite kilie nai. Agweka. Ngai. Nĩ ngũtrim, mũndũ nĩ trimia. Tiga. Wewe ũzũilyĩ ata? Yaani ona mũndũ ona ndiĩsĩ. Anyway, kuna vile tu unakaa tu. Ũnenziwe nĩ kĩwezano. Nĩnakwĩa atĩ. Kana ũnendaa ũngũtie. Nĩnenzi, au nĩ ngũneo kĩla ũkwenda. Nĩnenziwe. Waona, eh? Nĩnenziwe. Ona mũndũ atenda kũũtia. Amantha all the reasons. Amanza akaindo o kamwe. Akautia ko. All the reasons. Ũtũla kwĩthĩa no lĩu tu ekĩa mũndũ mwingĩ. Yes. Eko nyendie sali za mũndũ mwingĩ. Wandilikanye demu watie jamaa nũndũ jamaa akilile lelu atia ũu demu. Ũsu nĩ mũndũ amanza kĩtumi. Yaani, jamaa akila mbe, mbe. Atia demu ĩtina. Atia demu ĩtina. Ona nĩkyo jamaa ina maũndũ make. Demu sio akitio sio kana bathroom. Ona kwa pakito the low. Nĩkĩ? Kundu ilu bitu kuthai romantic, tuna kila lelu akata kundire ĩtina. Na yu kwethĩwa navika lelũnĩ, nĩnakĩla na ngalĩ syũkĩte. No ũkĩla. No ũlele kwetela nĩkĩ ningĩ tũkakĩla ĩmwe, sano. It is being romantic. Yeah. Ani mũvunde asyo, mũkaze ngo, mũnene anai. Eh, lakini ĩla watiwe, nangũkĩa. Aja, wona neza? No. Haya, haya. Kwa tolwa. Ndavia. Kwa tolwa. By the way, masi iyo. Ni vandu hotelini. How was your yesterday, by the way? It was boring. Nakone simu ni Amos Moli. Yeah, it was boring, anyway. Angulia, uno zano mutiana kwa bingwa wewe, weka mzee weka. Anyway, it was boring. Why? It was boring. Yaani zano ndo mwandu twanite na ziwa mungi vyo we aninza. Yeah. Nĩwĩsĩ. Nĩ juzi juzi, ano make sure nĩ sawa nesa na kila kĩndũ kĩ sawa. Nĩwĩsĩ, nĩwaminie kuomwa you are my studio wife. Sijui nĩngĩ. So yesterday we were lonely. Yeah, I was lonely. I was divorced. O kwa kavinda. I was divorced. Ndiko tabia. Hiyo tu, so wakombe ona sio, sio wikatita ngazi. Yeah, niko fiti. Naomba ni afraid ni zinu maũndũ makwa meũsoma. Hiyo the getting. Nũndũ mboza ate. It's sponsor. Isuka. It's sponsor yakwa. It's sponsor yakwa. Masi, bro, ya kwĩthikĩĩsya. Officially. Yes. You. Ndikwatũwa kwiya mũndũ ũmwe. Ndikwatũwa kwiya mũndũ ũmwe. How many, how many am I you? Ame maiwe lakini ndiye mũndũ ũmwe. Ani katika mũndũ ũmwe na mũndũ ũkola alikuya ũngĩ. Anyway, nenge story yaku. Isi, niendie yo hotelini, tuendie hotelini. Mwena. Eh, na majamaa angĩ. Twambĩĩsya hoteli wĩva? Nĩwĩsĩ kĩvĩtiko kĩkũ. Ija kumendi. Vandu andavya nini? Kĩkũ ilo biki, andie yo. Vandu andavya nini? Andie yo mũsyĩ. Na iwĩsĩ ndia, nethia. Ndina mũndũ wa kũuya nyũmba kwa. Ye, epo. Na nĩw'o nĩya hotelini. Nethia hotelini. Nĩtwa-acceptia matusi tutesi. Kwa nini? How? Twendie nasya atĩ, nenge, nenge ng'ombe na ngima. Ũngĩ ase, nakwa nenge, nipe kondoo na ugali. Ũngĩ etia mbũi. Nenge nawa. Wewe ndio ng'ombe? Oh, ũndũ hizi ni ma ng'ombe. Wale, eh. Wewe ndio ng'ombe. Wewe ndio ng'ombe. Wewe ndio mbuzi. Na wewe ndio mbuzi. Wewe ndio kondoo. Na wewe ndio kondoo. Kĩndũ kĩu nĩsyo swanĩtie. Aũkĩlwa mũndũ etĩkĩsye, wewe ndio ng'ombe. Eh. By the way, kwĩthĩa kwitũ, ona wete ũtai, wewe ndio ndengu, wewe ndio maragwe, eh, wewe ndio chapati. Yes, nini, yes. Nini? Nĩsyo kĩswanĩtie, tuko wapi? Wewe ndio ng'ombe. Yes, already nĩwe ndio ng'ombe. Ehe. Wewe ndio ng'ombe. Aya, sawa, ng'ombe. Karibu sana. Wewe ndio ng'ombe. Yeah. Wewe ndio ng'ombe. Aya. Eh. Karibu sana ng'ombe kwa studio. Na ndio azoee. By the way, tuanze na hapo. Na, yes, na mũndũ accept ya kuna tesi. Wao ũna ndũtindania. Wewe ndio kuku. Yeah. Wewe, eh, leta kuku hapa. Wewe ndio ng'ombe. Eh. Wewe ndio ng'ombe. Na yako. Nĩ tisio kiswanya tinde. Tũma ũtwĩ accept ya matusi tũtesĩ. Sasa na loko ya mũtani. Eh, ĩngĩ. Anyway. Na loko ya mũtani. Leo ni Friday, eh? Leo ni Friday na sio sana nĩla fare ũtũmĩtwe tũmo tũmwa. Na fare wĩwe kũĩwa. Na fare wĩtũ kũĩwa. Na andũ matwĩka ateja. Kwani kũla mwĩlĩo ndũmĩe fare nĩkĩ sio ndĩ kũĩwa kwa manyũmba sana. Kwani mwĩlĩo ndũmĩe fare nĩkĩ? Masi fare wa kũwa nana. No, no, ndũmĩe fare wana sana. Not less than 5000. Na nene, eh? Eh, we, no. Mwĩthukĩĩsya. Masi no ngũlye, mbona nĩnena ũu? Yeyue. Ah, tiga. Yo no wĩndũmĩa ĩmwe surely tano. Nĩkĩa mauta. Wandĩkania ũla jamaa. Wĩwa. Ũla jamaa wa Kaula wa vala wanwa. Ai, kama ngili ulizo. We, mwĩthukĩĩsya ũndũ ũsu andĩ ũtavya. We, ndamasi nĩũkũlasya, do you have money? Nĩsĩ. Sana, yani, tuko thũkũ kana chao. Sio twenda hapa kibandani tũkaya matumbo. Yeah. Na tũkaya matumbo, na tũkaya mbuzi. Ũkakima, tuo. Ele tu na kuna kina Janjes na kina Boni. Ĩĩ. Tũkaya ones, tuo. Yeah. Kanonzi. Yu sana sio wendo mbĩta ũndwae CJ's, for example. Kana Kempinski. Kana Kempinski. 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 Ũndũ kamĩta. Ũndũ kamĩta. Ũndũ kamĩta. Yu wendwa, ũndwa avu, ũyũ kambũya matumbo sana. Nĩmetha hapo. Nĩmetha hapo. Nyomba kaitha metha hapo, lakini mawĩte na standard yũlũ mũno. Yu wendo ndo avu kambũya chao. Vala wĩthĩa menu nĩile gazeti. Eh, ũkavingwa, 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 ũkavingwa. Kavua. Yu ũtano wenda tu tũkatieta. No like vue kwa kũya na ngili ilĩ, onekana na ĩsu wete. No like vue na ngili ilĩ. Ne vya kangima na yange wai. Ya bill ya silingi ngili ĩna. Ngili 70. Na ndinaweta mũndũ. Ketha no mwĩthukĩĩsye ndinaweta. Kena sana slims. Yu, surely. Yu te Friday, by the way. Yeah. Na ũtumale mũndũ sana nda ũsisyo ũmalĩa ũ. Yes. E class. Ai. Na ndĩwa kũmalĩa masini mũtwae kibandani. Kibandani kana, no. Kibandani tũmĩtwa vano tũthio kibandani za mwanza. Nĩweta kũmala. Lakini ndũkambũmalye na ũndwae. Mbĩkĩĩsye, ve difference ya kũthi lunch. Ehe. Na kũmala. Ita si offering. Date, ndo malĩa. Yeah, a date. Eh, ito ema tofauti. Sumuli tio kũĩwa. Eh. Si e ũmbe ya ene ndo kũya lunch ndo va ibandani. Ema no. Sumuli ayeva. Ema sumuli. We, Amos. Tia, ũndwa. So, Amos ya, atũtwaa kũndũ kũseo. Ya, atũtwaa kũndũ kũseo. Kwa ala mũkũmalania sia sana na neo uai. Kwĩ tofauti ya osa Uber nĩngũĩva. Ve tofauti ya woswa nĩ boda. Boda boda. Ngũnĩe simũ. Eh, woswa boda boda nĩ. Ngũnĩe simũ. Ngũnĩe simũ. Na, yani ve tofauti o ĩsu. Ya, nĩkyo kĩtumi vethĩawa ve tofauti. Sia uma matatu. Mwenyezi Mungu athie. Ve tofauti ya sapa na dina. Eh. Dina nĩla yũkaa in stages. Na sapa mweta wombu. Ĩĩ. Yeah. So kwa ala mũtwĩthukĩĩsye ambayo tũtavya hii. Wewe mũndũ wa osa matatu town stage ĩtaona. Wavika stage ũngũnĩe. Wĩ mũndũ wa woswa nĩ, wavika stage ĩtaona nenge mũndũ wa mota ĩmwathi. Nenga simũ kwa mũndũ wa mota. Nĩ mwathi. Nĩ mwathi vale kũka. Kana wĩ mũndũ wa Uber. Kana mũndũ wa kwĩkĩwa fuel. Kana wĩ mũndũ wa kwĩkĩwa mota wĩyĩete. Yes. Kwa ala mũtwĩthukĩĩsye nĩ Friday. Makaela mũtũmie tuna mwisho all the best na yuko atoka na nimekuka. Mayũkĩte mo. Ma nũtũmie we. Kapa. Nye. Ka percentage kanini kala kokĩte. We nũtũmie? Yes, natũma. Ai nza no itha wio mumunyo andisi kĩveti kyaku atwangangia tu. Nĩkĩ? Nĩ andũ sau. Mwĩthukĩĩsye mbesa lenye na asano ya mbingĩ. Nĩ silingi mĩongo. Ayo kana mbowe. Mbesa sya asano ila na mbingĩ nĩ silingi 50. Na mwĩthukĩĩsye natũma nĩ aendie o ayũya kĩtheri na mbete. Na ndoka ajo. Na mbete kĩ katsukuni. Imagine kĩ katsukuni. Ũsu mũndũ That is being romantic. No. That is being romantic. Showing love. Isyo syĩ katsukuni. Sia viviti. Yĩ na atingange. Aiwe. Aki yaingange sana isyo isyo. Ndio. Yaingange. Ai, na ĩsu nĩyo outing. Anyway, ni maisha tu.